Kâo hiam kâo. Pĕ ñăm bơn mĭ phin ri, ñăm hrŭm mre, ñăm hrŭm tih hiam dêh. Ñăm hrŭm mre nă. Ñăm hrŭm mre dêh, răng hiam dăp bơn. Mă ñăm hrŭm êseh. Bơ, ñăm hrŭm êseh. Bơ, biă ñăm hrŭm êseh nă bơn mĭ Oni mâo nă. Rah nă. Biă li ñu ngă kơ anŭn ñăm hrŭm êseh, ñăm hrŭm êseh, ih lĕ ih pao mĭ ñu ngă. Ñăm hrŭm tih dêh nă. Ñăm hrŭm tih dêh nă. Ñăm wĕ gă kiăng lĕ ñu nă. Wĕ ñăm hrŭm, bai ƀơ̆ng, tŭm lu, ƀơ̆ng hia, tŭm lu, ƀơ̆ng yơh jơman biă bai nă. Ñăm hrŭm anai nă, bai plĕ prŏng. Plĕ prŏng čah mă prŏng phĭ jơman ih. Anai nă, prŏng phĭ, prŏng prŏng min, prŏng wĕ ta plĕ nă nă. Ƀing nă kơ kĕt thâo kơ ñăm phĭ. Ih thâo, ih thâo. Nari, mơi pĕ ñăm plơi á, ñăm hrŭm ih yơh. Ih anŭn nă mă bruă mơi dŏ bơnai phă lĕ ñăm ih. Glăi. Pai mơi nă. Glăi thom glăi, plơi thêm bung dong, nă ñăm, ñăm ƀơi sam kơ tăm nă. Anŭn ih. Hiam lĕ, glăi, djă pơgŏ mơ̆ng sang mơi san. Mơi plơi ñăm bung brơi dua plŏk. Mă tơ anŭn. Djă. Kâo nă, mă thâo mă ñăm kơ plơi ôh nă. Mơ̆ng nă, ñăm jrai. Ñăm hrŭm kâo lĕ. Ñăm hrŭm kâo pă kâo thâo bơn pă pă, ñăm hrŭm kâo pă. Pơrơna bơtui ƀơ̆ng lĕ gih. Nă mă thêm rua wa ñu mă. Hơi lĕ pơkeng rao hĕ nĕ, lĕ gla rao. Hôm nay và ngày mai có tiệc nên kêu mấy anh em qua hái rau để sáng mai cùng nhau ăn. Nĕ, pap grăp kơ ƀah đah mơi, đah kơi dong hră ƀĕ ñăm djai ta nă. Răng lĕ dŏ bơnai, dŏ bơnai, ƀu gĭt dŏ bơnai ngă anai tơnap dêh, yŏng tui ta nă. Mơ̆t wing kơ ŭt. Nĕ, pap nĕ lĕ. Răng đah mơi, pĕ ñăm gơdam thơ, gơt thơ. Hla ñu tĭ hiam tŏm glŏm lơ, hla ñu prŏng prŏng, ih. Yă biă hla ñu nă. Sa an glŏm lui hĭ. Anŭn kâo lĕ nă dŏ bơnai, dŏ bơnai ƀu gĭt dŏ, anŭn lĕ dŏ nĕ. Răng mơ̆ mă bơnai pĕ ñăm gơt gơt anŭn nĕ, đah kơi răng pĕ ñăm tŏm, pap grăp. Tơkăt nĕ, yua ntŏ, ntŏ. Pơ̆t pơngơ̆t nă. Pơ̆t pơngơ̆t nă. Nĕ, pơ̆t pơngơ̆t. Pơ̆t pơngơ̆t nă ta. Nĕ. Bơnai hiăp pơ̆t, thơi. Pơ̆t, pơ̆t sô gơ̆, đĭ yơh si, nă pơkuan. Pơ̆t, pơ̆t sô gơ̆, đĭ si, nă pơkuan ñim ia. Gơ̆t. Ak mai. Ia bai. Hiăp tiao hă. Pơ̆t pơkuan sô gơ̆, nă hia. Ƀu mă gơ̆, bơnai tah. Tơnap al, dŏ, dŏ bơnai. Kar kơn lĕ, bơngang bơnai ôh. Khut na gao ah, hê. Khut lĕ, ak na. Dŏ bơnai hê Việt Nam lĕ. Dŏ bơnai hê. Tha, ah. Dŏ dăm hŏ, dŏ lĕ, ak dĕ, čông yơh. Tha ma nĕ, ôh. Bŭk bơkŏ wa, dŏ anai kơ dŏ. Bŭk bơkŏ wa. Kâo laĭ laih nĕ, arăng hạnh phúc ƀĕ kâo laĭ laih nă. Ta nĕ, hmâo neh čông. Pĕ bih hlâo nă. Mă ñu yơh lu pa nă, ñu thông báo ƀơi ngă yơh. Hê, mơ̆ng anŭn. Wă hiam anŭn. Ngă, ngă wă, bih hiam lơ. Hơi, yŏng tơi pơ Việt Nam. Tơi mai neh wa. Anai yơh, mơi kiăng ră pơthâo. Tơi, kơ năng tơi dêh. Năng wĕ. Nă, pơ Việt Nam lĕ anŭn bruă ñăm tăm, bruă gŏ mŏ. Lĕ lĕ bruă đah mơi. Ƀu djơ̆ ôh, hiăp tui anŭn hă. Khŏm kra glĕ. Ñĕt ñu pơ Việt Nam tơ̆ djă ƀĕ bai đưm. Tơdah đah kơi mă bruă. Mơi ƀu tui sua ôh. Mơ̆ng ƀing gih. Gih tơ̆ đôč. Gih ƀuh đah mơi bruă anai gih khŏm djru. Tơdah gih mă bruă anŭn mơi thâo lĕ ôh. Bruă anai. Bruă anai anŭn gŏ mŏ sĕ ñăm mơ̆n anŭn. Kơi thâo ƀơ̆ng nĕ, thâo ƀơ̆ng mơ̆n. Tơdah mơi lĕ, đah kơi gih kiăng kĕng nă, gih thâo mơ̆n, gih lĕ. Gih ƀu thâo, gih djru mơi, mơi djru gih. Anŭn. Kơi nĕ jing sa, ta thâo lĕ, bruă anai bruă đah mơi. Đah kơi Việt Nam hmâo dêh, ñu hiăp kiu anŭn. Kra glai. Kra glai. Hơi lĕ kiăng kơ hanh, kiăng kơ sang anŏ mơak anŭn, ƀing djuai anŭn lĕ. Kiăng sang anŏ ta rơnŭm, hạnh phúc. Hŏk lĕ pơgop jing sa, ñu hiam. Kơi tơđôč djru anai, anai tơđôč djru kơi. Ta ƀu thâo lĕ ôh, anai bruă đah mơi, anai bruă đah kơi, đah mơi. Jing ñu. Ta lĕ ƀuh sang anŏ arăng hạnh phúc, ƀuh sang anŏ arăng rơnŭm, yua hơget lĕ arăng thâo mă bŭt nao rai. Arăng thâo pơgop. Ih, mơ̆ng ih nao, ƀuh lĕ bruă đah mơi hen. Ih tơđôč anŭn mơtô anŭn ih năng ih nao, hmâo bruă ngă hơget đah mơi ngă anŭn ih tơnăng wơr ngă anŭn. Ih ngă hơget lĕ, ih tơak lĕ. Khŏm djru. Anŭn. Sang anŏ ta, ta anai ta ñu hmâo tơlơi yôm. Hiam kơ Yuan lĕ kơ. Ta hơget tơ̆ng lĕ anŭn. Muốn vợ mình đẹp á, mình phải đầu tư. Đấy, đúng rồi. Nă, muốn vợ mình hạnh phúc á, mình phải giúp tay. Anŭn kơ mơ̆ng hiam ih. Hiam lĕ. Ƀu ta ngă ƀing đuaĭ. Hả? Không được. Không được cái gì? Muốn vợ đẹp là ở nhà đóng cửa, không cho ra ngoài. Đóng băng. Ở nhà đóng cửa, nhưng mà chồng phải nhớ mua kem cho vợ bôi. Sao mình đi làm, mình về mình thấy vợ chứ. Ờ, thợ nó ra nước ngoài rồi. Bây giờ cái năng là anh Thái này. Ta kiăng bơnai hiam, kiăng đe măng sang krư̆ măng đôč. Ta kơi mă bruă Yuan. Lĕ kơi blơi bruă Yap Phong, bơnai pik. Kơ ning, pŏk čum đôč. Pik, em lĕ. Pŏk krip, pŏk krip đôč, mă brơi mă bruă ôh anŭn. Tơdah mă blar ôh, tơdah kơi sô tơdah mơ̆ng mă bruă. Mă bruă tơi, mă bruă ta čĕ, ta ča ăn kơi lĕ čĕ. Lĕ kiăng anai ta. Anai brơi kơ hơi ƀing đah mơi hiam anai nă. Đah kơi ƀu djơ̆ čia, đah kơi ƀu thâo djru gŏ mŏ, ƀu thâo rao mŏ mơ̆ng, ƀu djơ̆ ngă anŭn nă. Ƀă anŏ ană tơ̆ng liu mơ̆n, boh ană mơ̆n, ană sơi pơñăm đah kơi ngă čeh kai đĭt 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 năng Facebook abaih, đah lŭk. Ơi, anŭn nă. Anŭn lĕ. Ih, ôh. Ui, kơ đah. Ih, kơ đah. Ih, kuai ih. Đah kơi jơ̆ ta lĕ thâo lu biă mă ih, thâo lu thâo plih đơi. Thâo plih nă thâo khăp đah bơnai nă. Mă bruă hơget thâo djru đah ba ta năng. Ƀu hmâo klih đar ôh, thâo lu kia pô. Kâo ƀu lĕ ôh, anih pơkŏn anŭn nă. Anih pơkŏn kâo ƀuh mơ̆n, kâo ƀu lĕ đah, samơ̆ mơ̆ng sang anŏ kâo, kâo ƀuh. Đah dong. Ană kơi ta thâo lu. Thâo djru gum ta. Ĭt ñĕt ôh lu biă. Ta ană sơi pơñăm gơ̆ anŭn nă rơmông. Ta nuih ană gơ̆ anŭn nă wă sang. Ta lơ̆p păn ao gơ̆ anŭn nă trăi rŏk ƀơ̆ng lan anŭn nă. Ñu hmâo ta lĕ hmâo pơgop ta lĕ jing sa, kơi anai ta rơnŭk rơnŭm blah. Hmâo lĕ pơñăm. Năng ta ƀô̆ bơnai biă, kơi năng ta krao biă lĕ hiam ƀô̆ anŭn nă, pơtô anŭn. Năng ta kơi Việt Nam tui ta trăng. Đó, lĕ hlăm pơdih tui hloh, tui anai, tui ta trăng, ê. Ta lĕ anai, tui. Ta ƀuh. Mơ̆ wa ñu lĕ čang bơnai hiam hiam lăm wa ñu. Ăt jơ̆ng yơh. Kata dua ta lĕ kơ ñu ngă ai anai. Tui jen. Kata wơ̆t wơ̆t đĕč. Ƀing anŏ. Anai kâo lĕ. Mơi wĭ lĕ đah kơi bruă ƀă ƀuăt ôh anai, anai, anai. Đah kơi giŏng, đah mơi dơ̆ng anai. Mĭ wĭ, anai, anai. Hello, mĭ Hrun. Anai, mĭ anŏ, mĭ Phen, plei Krak ti, anŏ, kĭn yang lăi anŏ tua ñu. Mĭ Wưng, anai mon rŏ mơi hăng, anai mơsĭ anŭn. Mai tơi. Mai tơi. Ih, mai tơi, mĭ Wưng. Mĭ Wưng anŭn, mĭ ih pô la jơ̆, kơ dơi mai ih. Em lĕ mĭ. Kơ ñu. Rau ngô. Ngă anai, anai đah kơi krang. Anai năng lĕ đah kơi krang anai, ƀlah anai rao añăm, pĕ añăm ƀơi hă. Anai, anai, đàn ông làm việc thấy chưa? Sạch sẽ ha. Kăč ŏng rao lĕ dih anŭn hlâo anŏ, kơ tlôn ti ŏng pioh lĕ ruă anŭn kơ anŭn hăng kăñ rao kăn čăp čăp anŭn. Anai lah. Hiam lĕ. Anai, anai, hơpran jua anai, dŭk dăk, ƀiă đah kơi, đah mơi anai, mă bruă anai. Ôi. Lăp ƀing rao rao anai ñu, ia čơnăng mĕt anai anai. Ia čơnăng anai, arăng lĕ ia hơget ih lĕ. Ia tang. Ôi, dŭk dăk anai. Kênh anai arăng hrĕ đám cưới kênh anai. Ngă anai lă. Bác đi xa nhất hả? Đâu có. Đâu. Đi tham quan tới đó.